Mơ̆ng anai ta pơmĭn tui anŭn, ta kiăng tŏk tui anŭn, mơ̆ng tơlơi tui anŭn, ñu ngă ta, tui ta rai mă hơjăn dah, ta mă, hơmâo mă sang anŏ ta, ta tui tơlơi pơjăk, tui pơblang, apa yua lĕ, ta kiăng tơlơi pơhiăp mơ̆n, tơlơi pơhiăp tui anŭn, tui ta, tui pơdơ̆ng đon anai, ta tui ta tơlơi tui, tơlơi mă pơmĭn, tui anŭn, tơlơi tơnap. Tơdah ta ƀu hmâo ôh, ƀu hmâo pơjeh dŏ mơ̆ng ta. Ta rŭng răng ta ƀu hmâo pơmĭn, ta ƀu hmâo pơđar anăk. Samơ̆ hmâo ƀu hmâo pơjeh dŏ mơ̆ng ta, ta kơjăp, ta tăng mơ̆ng ta, dan ta ƀu pơjeh Ơi Adai. Mơ̆ng anai ta pơmĭn Ơi Adai, ta kiăng kơ mơ̆, ta dŏ ñăp, ta mă điện thoại, lĕ mơ̆ng ta tăk kơ, ta ñăp jơlŏ im lăng, lĕ mơ̆ng kiăng ta hmâo, yua ta ƀu hmâo pơjeh jing jang. Ta kiăng mơ̆, khŏm yua pơjeh jang, ta kơsĭ, ta kiăng mơ̆ ta dŏ ñăp anai. Mơ̆ng anai ta pơmĭn Ơi Adai, mơ̆ng ta tăk, ta kơsĭ, ta dŏ ñăp. Đơ̆ng lăng kâo kơkuh kơ Ơi Adai, kơkuh kơ Ơi Adai. Kâo anai ta bơni kơ Ơi Adai, kar ta dưi kơ anŏ mơnuih pĭt, anai ta lĕ ta dưi bơni kơ Ơi Adai. Kar pĭt kar kâo anai bơni Ơi Adai mơ̆n, kar tơlơi tŏ ư sang Ơi Adai, kâo anai dưi rai. Ngă tơlơi pơpŭ. Mơ̆ng mơ̆n anai, mơ̆ng kar anai. Anai kar anai tui kar sang yang anai. Djru mơ̆ng tơlơi tui ñăp. Anai kâo bơni Ơi Adai mơ̆n, bơni kar sang yang anai. Anai yua kơ mơ̆ng tơlơi Ơi Adai pơhiăp yơh. Ta arăng iâu wơ̆t anai ôh, ta mơ̆ng anai rĭm hrơi, mơ̆ng ta tui kơ kar kâo anai. Kâo đaŏ sĭt tơlơi anai ƀing ta mơ̆ ta hăng tơlơi Ơi Adai pơhiăp ôh. Yua kơ rơnŭk anai ta lĕ kơ tơlơi tui rơnŭk anai ta ƀuh yua kơ mơ̆, tơlơi đưm anŭn. Arăng lĕ hmâo net to, hmâo net Facebook to. Anŭn kar ta dưi mơ̆, tơlơi Ơi Adai ñăp, pơk anŭn kar tơlơi pơđar tơlơi. Samơ̆ rơnŭk anai kar hmâo tơlơi kơi kar arăng dưi yua đa mơ̆ng arăng lĕ internet, đa yua mơ̆ng tơlơi anŭn Facebook anai, lu ta tơlơi arăng to, lĕ kiăng kơ ta hluh tơlơi Ơi Adai. Anŭn kar bơni kơ Ơi Adai. Kâo ƀuh tơlơi anai jing sa tơlơi hiam. Anŭn kâo mơ̆ng anai hmâo mơ̆n tơlơi kar kâo tơlơi lĕ. Yua kơ lu wơ̆t ta mơ̆ng tơlơi Ơi Adai. Yua kơ ta rĭm hrơi ta kiăng ta đŏk nao đŏk tơlơi Ơi Adai. Yua kơ ta mơ̆ng tơlơi wơ̆t anŭn. Đa hơdai, đa djă, đa Ơi Adai tơlơi ƀĭt anŭn. Yua djă kơjăp tơlơi Ơi Adai. Đa anŭn, ñu mơ̆ pơwăt, hrup arăng lĕ čang khăt, mơ̆ kơ arăng lĕ hrup mơ̆ng kia, anŭn, lĕ pơhla kua, ta ƀuh, ñu lĕ hrup ñu pơđŏng. Yua kơ tui anŭn yơh, anŭn tơlơi ta čô tĭt, Ơi Adai ta čang kơ, tĕ trôn čang kơ, hiam, yua lăp ơi, tơlơi Ơi Adai čang kơ ta hmâo. Anai kâo bơni kơ Ơi Adai kar kâo anai kar ta čơdang rơmbit, ta lăng, ta lăng dŏ, ta lăng mơ̆ng hră anŭn tơlơi tŏ tap, mơ̆ng 128, mơ̆ng črăn 1 truh kơ črăn 6, ta mơ̆ng hră, ta pŏk mơ̆ng hră ta tŏ tap. 128, mơ̆ng črăn 1 truh črăn 6. Mơ̆ng hră tơlơi tŏ tap ñu čih kar ta mơ̆ng 128 anŭn, mơ̆ng črăn 1 truh črăn 6 anŭn čih. Mơ̆ng kŏ anai ñu čih kar tơlơi bơni kơ hlơi pô thâo huĭ kơ Ơi Adai, thâo huĭ kơ Khua Yang. Mơak klă yơh kơ hlơi thâo huĭ kơ Khua Yang, hlơi pô rơbat amăng tơlơi jơlan Ñu. Ih či mă bruă hmâo djŏp gơnam ƀơ̆ng hăng pioh lui kơ hrơi kơ anăp. Ih či hơ̆k mơak laih anŭn jing rơnŭk rơnua. Bơnai ih či jing kar hăng phŭn kơƀâo ƀuh amăng sang ih. Ană bă ih či jing kar hăng anih yap ôliwơ jum dar kơƀang ih. Hlơi pô thâo huĭ kơ Ơi Adai kar hăng anŭn yơh, ñu či hmâo tơlơi bơni hiam tui anŭn. Rơkâo kơ Khua Yang bơni kơ ih mơ̆ng čư̆ Siôn. Brơi kơ ih dưi ƀuh tơlơi Yêrusalem jing bruă amăng abih hrơi ih dŏ hơdip. Brơi kơ ih dŏ hơdip dưi ƀuh kơčô čĕ ih, rơnŭk rơnua kơ ană Israel. Bơni kơ Ơi Adai kar ruah lăng. Lĕ, muat đi. Kơ anai ta ƀuh kơ Ơi Adai kah hăng kua anai ta mŭt tơlơi anai anŭn tui hă, ơi Dawid ñu čih anŭn. Tui ta lŏk kĕt mơ̆n anai. Ta anŭn ơi kah hăng lĕ, ta čang kơ hmâo tơlơi anŭn. Arăng lĕ anŭn, tơlơi thâo huĭ ƀô̆ Ơi Adai. Mơ̆ng ñu lĕ, klă ñu kơ ƀing thâo huĭ tơ ñu lĕ. Lĕ anŭn, ƀiă tui jơlan Ơi, ƀiă tui mơ̆ng jơlan Ơi Adai. Anŭn kah mơ̆ng anai ñu lĕ anŭn, kah mơ̆ng anai anŭn. Mơ̆ng bruă ñu ngă, lĕ tui phara tê ki. Lĕ ñu hmâo djŏp ta, lĕ ñu čŏng lĕ anăp. Lĕ sang anŏ anăp anai ñu či ƀuh hrup hăng ƀuh pơkơƀâo ƀuh lu. Lĕ ană ñu kah kâo tŭ tŭm čar kơƀang. Hrup hăng kiaŏ, ană kiaŏ ôliwơ tŭm čar, tŭm čar lĕ. Anŭn anai kah Ơi Dawid ñu čih anai, anŭn ñu kiăng kơ phung tih kơna, lĕ phung ană bă, phung ƀlĕ ƀlai ñu kiăng hmâo pran jua, lĕ hmâo tơlơi arăng lĕ, dŏ hmua lĕ hiam khăn. Anŭn anai kâo ƀuăn anai kah kâo mă kiăng kơ ta ƀuh anai thâo ƀuh. Kâo ñu kiăng, Ơi Adai kiăng ƀing ta hmâo sa sang anŏ rơnŭk rơnua. Ƀing ta ƀuh ƀiă kơ ta anŭn. Ơi Adai kiăng kơ ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua amăng sang anŏ. Anai ta mĭn kơ Ơi Adai ta tŭ tơña tơlơi anŭn. Ta lĕ anŭn kơ anŏ tui anŭn jơlan sa anŭn ta tŭ mĭn. Truh pơ jơlan anŭn, anŭn năm, ñu čih tơlơi anai kah. Mơyun yơh kơ sa čô mơnuih anŏ thâo huĭ ƀô̆ Ơi Adai. Lĕ anai tui hmâo ngăn kông, lĕ tui hmâo sang anŏ hmâo tơlơi anăp anai hmâo tơlơi mơak. Lĕ dŏng hmâo, lĕ tơlơi tih, kah ñu dŏng lĕ pơ anăp tih lĕ. Tơdah thâo huĭ Ơi Adai, Ơi Adai kơčŭh lĕ hmâo tơlơi mơyun lĕ hmâo tơlơi dŏng sat. Anai ta bơni kơ Ơi Adai. Anŭn kah mơ̆ng anai ta bơni kơ Ơi Adai. Anai jơlan sa mơ̆ng ta tŭ mĭn. Tŭ yơh ñu kiăng kơ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua Ơi Adai truh kơ sang anŏ ƀing ta anai. Anŭn ta kiăng kơ mă yơh kơ tơlơi rơnŭk rơnua Ơi Adai anai kiăng kơ tui truh kơ rĭm čô ta. Anai hmâo tơlơi. Mơ̆ng kơ anai lĕ ta tơña kiăng kơ ta mĭn. Yơh tơlơi rơnŭk rơnua anai. Hlâo dih kah ƀu hmâo, ƀôdah thâo anŭn ƀu hmâo. Tơlơi rơnŭk rơnua anai ñu yơh rơnŭk rơnua kah, ta lĕ anŭn, ñu hmâo hlâo lĕ, yua phrâo anŭn. Yua ta hmâo anai lĕ, rơnŭk rơnua anai yua kơ hmâo Ơi Adai. Anŭn kiăng kơ ta pơmĭn. Anŭn tơlơi rơnŭk rơnua anai ta bơni kơ Ơi Adai. Ta čŏ. Hlâo dih anŭn klă. Adam ñu anŭn tŭ hơdip amăng tŏng krah kơwưn Êđen, tui Ơi Adai pơkă. Pơtô brơi ñu, ră brơi kơ ñu tơlơi juăt. Mơ̆ng tơlơi mơ̆ng ñu tŭ hơdip jua kơ tơngan brơi mơ̆n. Ih lăng lĕ, ñu mơak kiăng ñu tŭ mơ̆ng tŏng kơwưn Êđen. Lĕ ƀu hmâo tơlơi pơjing pơsao, lĕ ƀu hmâo tơlơi gun kiăng, hmâo tơlơi tơnap, ƀu hmâo tơlơi gleh kiăng, tơlơi ñu pơruă. Lĕ ƀơi mông anŭn kah ta lĕ ñu tŭ tŏng krah anŭn. Ñu či ƀơ̆ng, ană pĕ ană, dar mơ̆n, ană pĕ mă pơk yâo, ană ƀơ̆ng. Lĕ dua ta bơnai ñu ƀu hmâo tơlơi, ƀu hmâo hơget ôh mơak dơ̆ng. Anŭn yơh tơlơi bơni kơ Ơi Adai. Mơ̆ng tơlơi kah ta lĕ anŭn. Tơlơi Ơi Adai pơtă kơ ñu ñu jak jăp, tui tơlơi Ơi Adai tui kơ ñu lĕ, ñu mơak lĕ. Mơ̆ng pă, ngă, Adam tui ñu Êwa. Lĕ rơngiă hĭ. Ƀu hmâo tơ̆ng ta tơlơi mơak, ƀu hmâo tơ̆ng ta tơlơi rơnŭk rơnua. Lĕ tŏng krah sang anŏ. Yua dah kơ ñu ƀu ƀơ̆ng yua dah. Kiăng Ơi Adai, lĕ gưt hĭ sat ñu sat. Mơ̆ng tơlơi dŏ yơh ñu pơngă hĭ tơlơi mơak Ơi Adai, pơngă tơlơi rơnŭk rơnua Ơi Adai. Dua ñu mơ̆ng hrơi anŭn kah hăng. Tơlơi anŭn ƀu hmâo tơlơi mơak. Kơ ñu hmâo tơlơi mơak. Mơ̆ng hrơi anŭn Ơi Adai. Ƀu brơi ta ñu tŭ mơ̆ng tŏng Êđen anŭn. Tui ñu tơbiă dŏ hĭ hmâo đaŏ rơbin anŭn tơgăn hĭ. Mơ̆ng hrơi anai ƀu dưi mŭt tŏng krah tŏng Êđen anŭn. Lĕ Adam ŏng lĕ hŏ hăng ŏng ŏng hŏ. Lĕ kơ bơnai ƀă ană kơ pưk lĕ tơnap klê kah tui hmâo ană. Mơ̆ng hrơi anŭn kah ngă kơ ană mơnuih ta. Ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Anŭn tơlơi anŭn, tơlơi rơnŭk rơnua anŭn hlâo hmâo lĕ, yua ta ană mơnuih ta ƀu gưt sat Ơi Adai ôh. Lĕ pơngă hĭ. Anŭn yơh mông anai kah tui hăng Ơi Adai wĭt. Ta kiăng kơ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua anŭn Ơi Adai, ăt mơ̆ng Ơi Adai dŏ hăng ƀing ta. Tui Ơi Adai wĭt. Yơh ñu lăng mơ̆ng anai ñu lăng. Mơak klă yơh kơ ƀing hlơi thâo huĭ kơ Khua Yang. Hăng rơbat amăng khul jơlan ñu. Anŭn yơh mơak klă yơh kơ ƀing hlơi huĭ kơ Ơi Adai, lĕ thâo pơpŭ Ơi Adai. Lĕ anŭn pioh tui či đa. Anai kar hmâo. Kar hmâo mơ̆n tui anŭn lĕ anŭn tui anŭn lu mục sư ñu tui. Anŭn lĕ. Ñu lĕ anŭn tơlơi mơak, tơlơi rơnŭk rơnua sang anŏ. Tơdah hmâo tơlơi mơak, rơnŭk rơnua. Hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Sang anŏ ta mơak, lĕ sang anŏ ta klă, lĕ sang anŏ ta hmâo kơpĕ. Rơnŭk rơnua. Lĕ sang anŏ ta nao, tơña ta, ta hmâo mơ̆, tơdah sang anŏ ta hmâo tơlơi pơdjai, pơsao, pơčŏk, pơčah. Hmâo pô lĕ hmâo, ngă lĕ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua hmâo. Rơngot. Rơngot hmâo, čang mơ̆ rơnŭk rơnua hmâo. Anŭn yơh, yua kơ tơlơi anŭn yơh kơ ta, ta kiăng kơ mă, ta tơlơi arăng lĕ anŭn. Pioh lĕ kơ tơlơi rơnŭk rơnua. Pioh lĕ kơ tơlơi ta lĕ anŭn. Ơi, mơ̆ng ră anai lĕ, kiăng kơ ta hluh, hmâo kiến thức hluh, kơ mơ̆ng bruă, mơ̆ng tơlơi rơnŭk rơnua mơ̆ng sang anŏ. Ta lĕ anŭn ƀai atol ta kơnang kiăng kơ tui hmâo phŭn lĕ. Anŭn yơh mơ̆ng ră anai Ơi Dawid ñu laĭ. Brơi kơ ƀing gih thâo huĭ. Lĕ pioh brơi thâo huĭ. Thâo huĭ kơ Ơi Adai, yua tơlơi thâo huĭ kơ Ơi Adai. Amen, Ơi Adai. Yua Ơi Adai yơh jing djă phŭn tơlơi rơnŭk rơnua. Yua Ơi Adai yơh, anŏ wai tơlơi rơnŭk rơnua. Mơnuih ta thâo hmâo. Ih tơlơi lăng ta anai, thế giới ta anai. Hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ta. Tơm rŭng, tơm răng. Ră anai ta lĕ tơlơi pơyơr, pơsao, pơpă, pơmang, pơkuai. Ta lĕ tơlơi djai, pơthâo djai tơngan. Tơngan ni Ơi Adai. Yua anŭn ta lĕ, anŭn ta yua Ơi Dawid lĕ, ta kiăng kơ ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua mơ̆ng Ơi Adai. Brơi kơ ta thâo huĭ. Mơ̆ng sang anŏ ta kiăng kơ ta huĭ. Arăng lĕ, arăng ruai, anŭn, ta ruai, yua hmâo biă arăng ruai. Arăng lĕ, yua ta ruai, kơ ƀing lĕ, hmâo bruă, kơ tơngan, kơ bruă, sê kôm, kơ bruă, pă, Bình Dương, ƀing anŭn lu. Arăng lĕ, kơ bơnai, hiam, kơ lăng, mă, tơ nao, bơdih. Bơnai jing, bơjing, kơ bơjing, bơnai. Arăng lĕ, yua kơ hmâo pă. Dah ta kơdai lĕ, mơnuih hră Ơi Adai. Yua kơ kơtiă lĕ, kơ pơthâo huĭ. Pơthâo huĭ kơ Ơi Adai, mơ̆ng kơ dua kơ hlâo. Ơi anŭn, ơi ta čut yua, Hùng, anai Hùng, ta lĕ mục sư yơh ñu. Biă mă ñu yơh biă ta, hmâo hơi tin nhắn kơ ñu. Ñu laĭ anŭn, dua tơlơi bơnai. Anŭn bơnai ñu laĭ. Ơ Hùng, ŏng yua anŭn. Ŏng anŭn thâo huĭ kơ Ơi Adai. Anŭn bơnai ñu laĭ mơ̆n, ih anŭn tui sang anŭn. Ih ăt huĭ kơ Ơi Adai. Anŭn laĭ anŭn ta laĭ mơ̆n biă mă. Huĭ kơ Ơi Adai, ta huĭ kơ Ơi Adai ñu biă mă. Anai cuối cùng lĕ kơ sang anŏ anai jing ta lĕ, čô tŭ kơ tui, čô tŭ kơ bơnai. Jing pô thâo huĭ kơ Ơi Adai anai sang anŏ. Anŭn tơlơi thâo huĭ kơ Ơi Adai anai. Thâo huĭ kơ Ơi Adai, thâo huĭ kơ Ơi Adai. Pă ta či nao, pă ta či dŏ, ñu rơnuk rơnua soh. Čang ta huĭ kơ Ơi Adai. Arăng lĕ ta, ta lĕ anŭn, arăng lĕ anai kơ hmâo tui, kơ huĭ kơ Ơi Adai, kơ anai ñu laĭ kơ huĭ kơ Ơi Adai, ƀu thâo hmâo tơlơi rŭng răng tui. Čang bơnai anŭn ƀu sĭt kơ huĭ kơ Ơi Adai mơ̆n, hmâo tơlơi rŭng răng. Arăng lĕ abih sang anŏ, anai ñu laĭ, tơdah čô huĭ kơ Ơi Adai, huĭ. Ta lĕ anŭn hmâo yơh, ta lĕ. Tơlơi pơai. Tơlơi anai, tơlơi anai kiăng gih, tơlơi. Yua thâo mơ̆ djai. Ñu laĭ hlâo anŭn, anŭn kơ huĭ. Huĭ kiăng gih, tui mơnuih gih hmâo Ơi Adai, ih ta huĭ. Dah tơlơi ta huă ƀơ̆ng, tơlơi dŏ dơ̆ng, dah tơlơi mă bruă, dah wai anŭn tơlơi tih. Ta lĕ gah asar. Dah kơ ñu hmâo arăng lĕ. Dah ta lĕ anŭn kơ hmâo wĕ. Kông ngăn anŭn kơ ôh. Samơ̆ yua kơ lĕ čô. Ñu tui điều, ñu tui. Ñu tui anŭn. Samơ̆ mơ̆ng ta kơ Ơi Adai anai, huĭ kơ Ơi Adai anai. Lĕ anŭn tơpă năng sang anŏ ta huĭ kơ tơlơi rŭng răng. Sang anŏ ta huĭ kơ tơlơi pơjing sang. Mơ̆ lĕ ta kơ Ơi Adai, huĭ kơ Ơi Adai. Kiăng ta huĭ kơ Ơi Adai, huĭ. Pơtơña ta kiăng. Ta huĭ kơ Ơi Adai. Yua kiăng ta huĭ kơ Ơi Adai. Anai, anai, anai. Yua kiăng ta huĭ kơ Ơi Adai. Ơi Adai anŭn kơ anai kơ Ơi Adai. Yua kơ ta huĭ kơ Ơi Adai. Ơi Adai anai laĭ ƀing gih anăm huĭ kơ ƀing thâo pơdjai drơi jăn. Huĭ bĕ kơ pô thâo pơdjai drơi jăn ih, wơ̆t bơngăt ih sa. Ih huĭ kơ Ơi Adai pơdjai. Huĭ. Pô anŭn yơh hmâo quyền năng, pô anŭn yơh hmâo tơlơi dưi, pô anŭn yơh čơngă kơ ta ñu pơdjai drơi ta wơ̆t drơi jăn. Ƀu hmâo pô tơlơi dưi. Mơnuih anŭn laĭ anŭn anah ñu thâo pơdjai drơi jăn anŭn. Čang bơngăt ta thâo pơdjai ôh. Samơ̆ Ơi Adai brơi kơ ta lĕ. Lĕ djai lĕ yua tơlơi soh, ơi ta ngă, yă ta ngă lĕ. Lĕ dơ̆ng dơ̆ng. Ơi Yêsu djai dơ̆ng. Ta mơ̆ng tơlơi djai ta tip djai dơ̆ng. Lĕ dơ̆ng. Ta dua anŭn, ta djai ta ƀu thâo djai. Anŭn yơh yua ta huĭ kơ tơlơi anŭn, ta čô huĭ kơ anŭn, čô huĭ kơ anŭn. Ta ƀu thâo kơ lĕ soh. Anŭn kơ lĕ kơ sang anŭn. Kơ lĕ yua kơ huĭ kơ Ơi Adai. Ơi Adai ñu lĕ anŭn mă tơlơi. Ƀing tơlơi anŭn tui. Mă tơlơi ƀing lĕ pô ao ñu tŏ. Ƀing anŭn lĕ ƀing ƀu kăn ƀu čang tơlơi anŭn ƀing ƀong ƀong jơ̆. Mơ̆ng Ơi Adai ñu mă tơlơi ƀing lĕ ngă soh. Mă tơlơi ƀing lĕ pơjơ̆. Mă tơlơi ƀing lĕ pơhil. Mơ̆ng Ơi Adai ñu mă tơlơi kơ ƀing lĕ hmâo pran jua. Kơ kô̆ ƀing anŭn yơh ƀing. Kơ lĕ yua ta kơ huĭ tui anŭn. Yua tui anŭn kơ huĭ, tui anŭn. Anŭn kơ ăt. Kar abih bang tơlơi ngă kơ mơ̆ng kơ ngă dah. Čang ngă soh tŏ, ta tơlơi tơnap tơlơi anŭn tŏ hă. Čang tơlơi pơhiăp sat tŏ hă. Yua hơget? Yua kơ arăng pioh lĕ pô, pioh tơlơi ngă. Bơnai ngă soh, chịu pơ anăp Ơi Adai. Rơkơi ngă soh, chịu pơ anăp. Sat Ơi Adai. Anŭn yơh mơ̆ng gao anai, ta čang tơdah čô hmâo tơlơi huĭ tui anŭn, huĭ tui anŭn. Sang anŏ ta hmâo yơh tơlơi anai. Mơ̆n čang pơjơ̆, ƀu Ơi Adai lĕ, anăm pơmŏt Ơi Adai, anăm pơmŏt yang pơmŏt yang. Tơdu yơh, mơ̆ng tơlơi ta tơdu pran, ƀu hmâo tơlơi hil, ta huĭ kơ Ơi Adai, sang anŏ ta. Mă kơ ta tĕ. Anai kơ lĕ, mă čô huĭ kơ Ơi Adai ta mă. Anŭn anai kơ Ơi Adai, yua kơ tơlơi anŭn anai ta djai anai tih. Tơdah kơ thâo huĭ kơ Ơi Adai, lĕ rơbat tui tơlơi Ơi Adai, lĕ amrit mơrơi. Lĕ kơ hmâo tơlơi anŭn. Kơ rơbat tui tơlơi Ơi Adai. Hră Ơi Adai laĭ mơ̆ng anai. Anăm pơjơ̆ ôh. Pơjơ̆ soh, lĕ pơjơ̆. Samơ̆ anăm truh kơ hrơi. Truh kơ tlam, ƀôdah truh kơ hrơi ki, truh kơ dua hrơi tlam. Lĕ anŭn, anŭn tih. Anŭn kah. Anŭn anai anŭn tơlơi Ơi Adai pơtă anai. Ñu lĕ mơ̆ng tơ̆ng krah anai gih. Dah hmâo tơlơi anŭn. Ƀu pơak ôh. Hră Ơi Adai ñu hlâo ta kiăng pioh gơnam anai. Pioh anai gơnam tơ̆ng ƀang anai. Kơ lĕ anŭn pơsir hĭ mơ̆n. Anŭn pơhiam, anŭn pơgiŏng hĭ mơ̆n. Anŭn anai kơ lĕ. Rĕ yơh lĕ. Tơlơi anŭn hơget Ơi Adai lĕ. Anăm pơyơr Ơi Adai, kơ tơlơi hil ôh, Ơi Adai kơ kiăng ôh. Kơ hil Ơi Adai, siu rŭng pran jua. Kơ tơlơi pơyơr Ơi Adai ƀuh kơ lĕ. Anai kơ dŏ kiăng Ơi Adai ƀuh kơ. Ih dŏ anŭn Ơi Adai ƀuh. Ơi Adai ƀuh mă kơ. Ơi Adai kiăng kơ ta hmâo tơlơi anŭn yơh, tơlơi hiam. Yua tơlơi anŭn yơh mơ̆ng anai kơ hră Ơi Adai laĭ ta. Tơdah ta hơdip, ta lĕ hmâo tơlơi arăng lĕ. Dŏ jĕ mơ̆ng Ơi Adai, rơbat tui mơ̆ng jơlan Ơi Adai. Rĭm hrơi rĭm mông. Kơ tơlơi Ơi Adai pioh tui anai. Kâo pơdŏp boh hiăp ih, mơ̆ laĭ kơ ai dŏ anŭn. Kâo pơdŏp boh hiăp ih, mơ̆ng kơ sang tơ. Kiăng kơ kâo ƀu, ƀu soh. Ƀu ngă soh. Hră Ơi Adai khă, mơ̆n či ngă soh lĕ. Hră Ơi Adai khă, mơ̆n či rơbat lĕ, tŭ lĕ. Tơdah tui anŭn čŏng, ta hmâo yơh tơlơi rơnŭk rơnua. Yua kơ tơlơi rơnŭk rơnua Ơi Adai yơh. Tơdah ta huĭ kơ Ơi Adai, tơlơi rơnŭk rơnua Ơi Adai. Anai ta huĭ kơ Ơi Adai, kơ Ơi Adai ñu lĕ ta. Kar mơ̆ng anai tơ̆ng kar, mơ̆ng mơ̆n kar tui mơ̆ng anai, ñu čih tơ̆ng anai. Ñu lĕ ñu či tŏ mă, lĕ anŭn, amăng bruă ñu ngă, hơget ñu ngă jing sơsel. Kâo ruai tơlơi anai kiăng kơ ta mă. Ta ruai thực tế tui ta anai. Tơ̆ng krah sang anŏ ta. Hmâo tơlơi rŭng răng hăng kơ anai. Hmâo boh hơr mă khua triăng. Mă khua triăng. Triăng. Anai ta mă. Lăng. Kơ ta hmâo pran jua hmâo rŭng răng. Hăng čô mă hơr kiăng mă khua. Hăng čô mă hơr. Čô tơgŭ lĕ, čô tơgŭ lĕ, ta thâo. Ƀu kơ kiăng kơ anŭn mơ̆n. Yua kơ tơlơi anŭn yơh, mơ̆ng anai, tơdah ta hmâo pran jua anai, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua amăng sang anai. Či tơdah mơ̆ng anai tăk yua. Ñu lĕ gih či hmâo ngăn mă kơ. Arăng lĕ sa čô anŭn mơnuih, sa čô anŭn. Anŭn kơ tơlơi kơ ruai tơlơi. Kâo hmâo tơlơi. Kâo lĕ kơ yua tha. Kâo lĕ, ơ adơi, yua kơ ih yơh kâo hmâo pran jua tang. Kâo jing sa čô mơnuih mlil, jing ñu mơnuih hmâo tơlơi khĭn. Kâo sa čô mơnuih ƀu hmâo tơlơi tang, jing hmâo tơlơi tang. Yua kơ mơ̆ng ih. Gơ̆m kơ anŭn anai gơ̆m jing tang. Tơdah ta ƀu hmâo tơlơi mơak, hmâo tang ôh. Kâo lĕ čơk tŭ ƀai tang. Anŭn yơh ta ni kơ. Ta pơnơ̆ng sang anŭn, ta mơ̆ng sang anŭn. Kito lăng. Rơkơi ta mă bruă ñu ƀu ngă. Pă ñu năm ƀu ƀu lĕ. Ñu mơak. Anŭn yơh kơ ta bơnai kơ ta. Tơdah bơnai mơak, rơkơi mơak. Bơnai kĭt ñu. Mơguah. Arăng lĕ juăt tơlơi pi ƀơ̆ng asơi mơguah anai. Ană ñu anai ñu wai. Anai anŭn pă bruă ñu ngă. Ñu tŭm biă lu ñu plĕt ñu ngă. Yua ñu mơak. Ñu tŭm lĕ mơ̆ng sang anŭn. Kơ lĕ čăm ta. Anŭn yơh mơ̆ng anai tăk yua, tơdah ta hmâo pran jua phat, ta tui jing mơ̆ng krah sang anŏ. Ñu mơak, hmâo tơlơi mơak, hmâo yua ngăn hmâo kơ. Samơ̆ tơlơi ta bơni kơ Ơi Adai, tui hăng sa ñu anai. Tui Ơi Adai ñu jing jing mơ̆ng. Sa tơlơi mơ̆ng jua mơ̆ng jua. Ñu lĕ mơnuih anŭn, lĕ anŭn. Ta lĕ mơguah ñu anŭn mă bruă, lĕ truh ăt lăng, lĕ thêm ñu hrơi dăm truh kram lăng. Lĕ ñu mĭn kơ mơguah ñu či ƀơ̆ng wă. Samơ̆ tui mơ̆ng hră Adai ñu lĕ. Tơlơi ngă bruă anŭn tui ta. Tơlơi triang. Samơ̆ ñu tăk yua ñu či, kiăng kơ mă bruă, lĕ ñu thâo huĭ bruă. Ta hmâo yua ngă. Ta mă thâo huĭ bruă Adai ta ƀu hmâo. Kơ ta huĭ bruă Adai. Mơ̆ng anai ta dŏ mơ̆ng hră Adai ñu či kơ ta mơ̆ng sang. Lĕ anŭn, mơ̆ng hră anŭn Mathiơ črăn 6:33. Ñu lĕ samơ̆ ƀing ta tui kơ ƀing gih tuah kơ či čang. Hăng tơlơi tơpă Ñu lĕ anŭn Ơi Adai či brơi thêm ƀing gih. Hơget lagi. Ơi Adai ñu hmâo tơlơi tui, Ơi Adai ñu hmâo tơlơi djŏp ta. Ta lĕ, Adai, ta, Adai, lom Adai, ƀơ, Adai, samơ̆. Samơ̆ ta kiăng ta hmâo anŭn, thâo kơnang kơ Ơi Adai tui ta. Ta hmâo. Arăng lĕ ñu kơ. Anŭn ta bơni kơ Ơi Adai. Ñu lĕ mơ̆ng tơlơi anai kơ arăng. Kơ pơđu, kơ pơjăp. Ơi Adai brơi lĕ ta thâo bơni kơ Ơi Adai. Anŭn kơ ƀuh tơlơi kơ ta bơni kơ Ơi Adai. Mơguah anai. Ngă tơlơi pioh, tơlơi. Pioh anŭn kơ Ơi Adai, ngă tơlơi pioh. Kơ hră Ơi Adai lĕ ta. Anai kiăng kơ hmâo ngăn kông pơnăp Ơi Adai. Lĕ pô thâo. Pioh tui. Pioh tui Ơi Adai tơlơi anŭn, tơlơi mơak. Pioh tui Ơi Adai tơlơi arăng lĕ ƀu hmâo tơlơi pô. Ơi Adai ñu lĕ ñu čuh pơm. Mơ̆ng anai. Pô kơ hră Ơi Adai anai, ñu lĕ brơi kơ ƀing gih lông lăng ƀơi Ơi Adai. Yua kơ Ơi Adai jing kar lĕ. Či tŭ brơi ƀơ̆ng, mă tŭ brơi tơlơi trŏm sat kơ. Lĕ anŭn mơ̆ng git brơi kơ ñu. Yua kơ Ơi Adai brơi pơnăn tơnăn, ta ƀing hơlơi ta huĭ Ơi Adai, thâo či lu bruă Ơi Adai, thâo ai tơnăn Ơi Adai, Ơi Adai. Git bruă kơ ñu. Ƀơi anai ta kiăng ñu či. Tơdah ta thâo huĭ pô Ơi Adai. Kơnang ta hmâo, anŭn lĕ anŭn djăp ta. Anŭn ta bơni kơ Ơi Adai. Kar hmâo tơmŭn kar hmâo jơlan. Klâo kơ ñu lĕ. Ñu lĕ ană bơnai ñu kar lĕ anŭn. Mơ̆ng anai hră anai či čih ñu lĕ. Sang anŏ rơnŭk rơnua, bơnai ñu hrup hăng phŭn boh kơƀâo. Boh lu, ană bă ih či jing kar hăng ană kơyâo ôliwơ. Jum dar kơƀang ih. Anŭn yơh ta dŏ ta bơni kơ Ơi Adai. Ñu lĕ anŭn kar hmâo mơ̆ng anŭn tơlơi mơak anŭn. Sang anŏ tăk yua ñu čih. Ană bơnai arăng lĕ anŭn. Čah ta ruai tơlơi anai, ƀing gih ta hăng phŭn. Mă rơkơi mă tơlơi rơnŭk rơnua. Ñu či ƀă ană hrup hăng phŭn, hrup hăng phŭn kơƀâo, phŭn kơƀâo. Mơ̆ng gah čar kơƀâo. Čar ta yong. Ñu mơak, tơdah hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Anai či ƀă brơi kơ sang anŏ, rŭ hăng phôn kơƀah phôn lu. Ta bơni kơ Ơi Adai. Tơlơi anai kar hăng kiăng čih kơ ta ƀuh. Arăng ruai tơlơi kơ anŭn anai anŭn. Pơtao Salômôn. Mơ̆ng tơlơi anŭn anai kar hăng sang anŏ ñu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Anai ñu thâo, ñu mơak, ñu thâo čê rai. Arăng lĕ kơ ƀăng sang anŏ, arăng gơnam yua kơ sang anŏ, ñu thâo čê. Ñu lĕ păk năng ñu wă pô ñu pĭt tŏng ƀăng lăm. Arăng lŭk đơm, arăng ruai kơ anŏ tơlơi anŏ, tơlơi gir ñu anŭn. Ñu dah lĕ ruai tơlơi jai tah. Ñu mlam ñu pĭt mơ̆ng biă anai. Arăng lĕ anŏ, arăng lĕ tơmơi anŏ, hmlơi. Arăng tơmơi hmlơi, arăng ngă anŭn hmlơi, arăng čĕ wăt tơi arăng tui hrĕ. Anŭn ñu ƀăng mlam ñu mĭn kơ, ñu mĭn kơ ană, ñu mĭn kơ, anŭn ding kơ ană, ñu mĭn kơ anŭn, anŭn ñu ngă. Ñu pơjing ƀu ta mơ̆ng tơlơi ñu ăt, ñu pơjing. Ñu ta ƀing ta mơ̆ng tơ anŏ pơtao, pơnĕ pơtao Salômôn, tơ ñu mơ̆ng tơlơi ăt. Yua kơ ñu ƀuh sat anŏ mơ̆ng tơlơi ăt. Mơ̆ng tơlơi ôh ñu mă bruă. Ñu ƀuh mơ̆ng tơlơi gleh ñu mă. Anŭn ñu ta bơni kơ Ơi Adai. Tơ ñu thâo pơjing kơ ta anŏ. Anai tơ ƀing ta bơni kơ Ơi Adai. Anŭn kơ ta bơni kơ Ơi Adai tơm kơ mơ̆ng anai ñu lĕ. Ană ƀă ñu rup ană. Samơ̆ ta juăt mơ̆ng lĕ. Anŏ tơdu, anŏ kơyâo ôlivơ anŭn. Lĕ tơbiă rai kơ lăi tơngan. Čang mơ̆ng ră čơđai či găm ñu lĕ. Ană kơyâo ôlivơ anŭn čuh čah jum dar anŏ ania phŭn. Ñu lĕ rup ană ñu dŏ jum dar ƀai. Či dŏ mĭn tơlơi anai. Bơ anai ta ană kơyâo ta lĕ ta ƀuh anŏ tơm tơm anŭn lĕ. Samơ̆ anai ñu lĕ ană ƀă ñu či dŏ jum dar ƀai. Tơña ta ană ƀă anŭn, pơjô thâo tui tui dơ̆ng ƀă. Ih anŏ, čô anŏ ong anŏ. Thâo ană tui tui dơ̆ng ƀă. Hmâo lĕ ană tui tui dơ̆ng ƀă. Yua kơ ñu pơmĭn, ñu hmâo tơlơi eng, hmâo tơlơi anŏ, tơlơi mơak tơdruă tơ yơh. Mơ̆ng ama mơ̆ng amĭ lĕ anŭn truh ană ƀă, lĕ ñu hmâo tơlơi amĭ. Ñu thâo yơh dŏ tui dơ̆ng ƀă, ƀơ̆ng huă sa amĭ. Anŭn ñu ta bơni kơ Ơi Adai, mơ̆ng pă tơbiă adơi, tơdah amĭ ama, lĕ ană ƀă, anŭn či mơ̆ng sang anŏ, thâo huĭ pô Ơi Adai, ñu hmâo tơlơi huĭ. Anŭn ñu ta bơni kơ Ơi Adai, kơ tơlơi anai, anŭn ñu ơi Dawid ñu čih anai, kiăng kơ. Thâo huĭ Ơi Adai, ta lĕ ñu tơbiă adơi, čuh. Kơ anŭn lĕ mơ̆ng kơ anŭn pă. Ñu lĕ kơ hăng anai lĕ kơ Ơi Adai ñu pơtô lĕ. Brơi kơ ƀing gih thâo huĭ pô Ơi Adai. Lĕ anŭn ƀiă tui mơ̆ng kơ anŭn ñu. Ƀing gih čơtô mă tơlơi pơdrŏng mă tơlơi. Ƀing gih čơtô mă tơlơi mơnŭ ñu. Mơ̆ng pă ƀiă kơ tơlơi pơdrŏng, mơ̆ng pă ƀiă kơ mơnŭ ñu. Brơi kơ thâo. Anai ta bơni kơ Ơi Adai kơ hmâo mơ̆n kơ ñu tui mơ̆ng anai. Mơ̆ng tơlơi anai kơ hmâo mơ̆n tơlơi Ơi Adai ñu tui ta. Kơ ta. Ñu lĕ ơ ƀing jing rơkơi. Ñu lĕ khua ta dơ̆ng. Ñu lĕ ơ phung bơnai tơlơi. Mơ̆ng ta lĕ kơ ta dơ̆ng. Ta tui rơkơi. Kơ ta tui phung bơnai. Ơ phung rơkơi, khăp kơ phung bơnai, kar ta Krist khăp kơ phung sang. Ơ phung ană ƀă, gưt pơ kơ sang amĭ ama. Tơdah tơ anŭn sang ană ai ñu ai. Mă gah ai. Kơ anŭn mă gah ai. Phung mơ̆ tơlơi gah. Kơ dua kơ mă lĕ kơ tơlơi pă gah. Ñu lĕ rin đôč. Samơ̆ bơnai ta huĭ kơ rơkơi, rơkơi thâo. Bơnai huĭ Ơi Adai, rơkơi huĭ Ơi Adai. Ta rin mơ̆ng ñu tŭm ñu lĕ. Samơ̆ pơmĭn. Samơ̆ ta huĭ Ơi Adai, samơ̆ ñu tơmĕn, samơ̆ ñu, samơ̆ pơtă čuă. Hơget anŭn tui. Anŭn ñu tui ñu kơ Ơi Adai, yang ta pơmĭn tơlơi. Anŭn mơ̆ng anai hơget kơ yua anai tong kơ ơi Dawid ñu čih nao kơ rĭm čô kơ hăng phung ƀing ta anai. Ñu lĕ tơlơi yua ƀiă rai mơ̆ng Ơi Adai, ñu čih rai tơlơi. Anŭn lĕ tơlơi soh. Ñu ơi Dawid kiăng kơ phung mơnuih ta nao kơ Ơi Adai. Mơ̆ng tơlơi anai ta bơni kơ Ơi Adai, jơlan mơ̆, jơlan ngăm anŭn. Mơ̆ng anai hơget ñu lĕ, kiăng kơ ta iâu laĭ kơ Ơi Adai, mơ̆ng ƀing Israel, lĕ truh kơ plơi Yêrusalem, lĕ iâu laĭ lu kơ phung dŏ juai ană čô truh kơ ană Israel. Hơget ñu kiăng tơlơi, ñu kiăng kơ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Anŭn ta bơni kơ Ơi Adai, tơlơi anai kơ ta ƀuh tơlơi anai. Ta ruai tơlơi anai, kiăng iâu laĭ hơget ñu kiăng hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Kiăng mă kơ sang anai hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Ră anai thế giới tơ anai, arăng ƀuh, arăng pơđar Ơi Adai, arăng pơsua, arăng lĕ pơtil pơkal lĕ. Thâo kơ anai kơ lĕ, anŏ ƀing anai, anai thâo đŏ kơ lĕ. Ƀing anai tơpul anai, anŏ arăng anai, tŭ yŭp arăng anai ta čang anai. Kơ anai nhà nước cá nhân kơ anai arăng pơsua, arăng kiăng djru tơ yŏng ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, kiăng hmâo tơlơi ta. Kơ păk năng dêh čar anai, tih hmâo tơlơi pơjing thâo, ăt arăng djru, arăng ngă mơ̆n kiăng kơ anŏ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Tơ ta ruai čih ta tơ pran ƀing anai, ƀing dêh čar Kôrê. Mơ̆ tui ôh. Tơl anai yua kơ mơi mă mơi tơnap. Anai hmâo ƀing Mi, ƀing Anh, ƀing Trung, ƀing ñu mơak. Ñu lĕ mơi tơnap. Ñu lĕ ƀuh tơlơi tơnap, ñu ngă, ñu dŏng kiăng kơ. Biă kơ truh kơ tơlơi sat. Samơ̆ hmâo tơlơi sat. Anŭn ta bơni kơ Ơi Adai, ta tơnap. Samơ̆ ƀing ta ră anai, ta ƀuh ta bơni kơ Ơi Adai. Mơ̆ng ră Ơi Adai ƀing ñu lĕ. Brơi gih dŏ, gih lĕ, gih dŏ. Mơ̆ng čư̆. Anŭn arăng lĕ Siôn, truh kơ plei Yêrusalem, lĕ truh kơ phung ană tơčô Israel. Kiăng ñu lĕ kơ. Anŭn anai ta bơni kơ Ơi Adai, kơ tơlơi lăng thế giới anai lĕ. Ta bơni kơ Ơi Adai, tơlơi anai ta đuaĭ lĕ. Ta dêh čar, ta arăng lui dêh čar. Thậm chí anai, sat anŭn yă dêh čar. Arăng lui mơ̆n anai. Ta mơ̆ng čar Mi anai mă bruă pơ anŭn Indo, anai kơ tơlơi bruă biă. Đa mơ̆ng čar Mi dêh mă bruă Thái Lan, yua bruă biă. Lui hĭ sang mơnuih ană bơnai. Yua hơget? Kiăng kơ hmâo tơlơi hạnh phúc. Kiăng kơ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, kiăng kơ chia sẻ kơ tơlơi, kiăng kơ hmâo. Anŭn anai ta bơni kơ Ơi Adai. Tơlơi anai ta ƀuh sĭt sat tơlơi anai. Tơlơi anai kiăng kơ iâu laĭ kơ bruă. Tơlơi anai ta hmâo tơlơi iâu laĭ kơ bruă kơ wa kơ khua. Iâu laĭ kơ kâo hmâo kơ pơjing sang anŭn. Iâu laĭ kơ hmâo tơlơi yŏng hmâo. Kiăng rĭm čô ta hmâo tơlơi. Thậm chí ta bơni kơ Ơi Adai ruai kơ đah rŭt la yua. Kơ tơlơi pơmĭn, kơ lĕ ơi anai, ôh, pơtô brơi kơ anai. Anai ñu tŏ đăp mơ̆ hră rĕ anai anŭn. Rĕ, anŭn djru lĕ hmai. Hmâo tơlơi. Kơ lĕ biă đah kơ mĭn ta. Hmâo pơtô đah. Tơl ngiên kơ hmâo pơtô. Yôm lĕ anai, yôm lĕ anai. Hơget kiăng kơ anŭn. Kâo hmâo lĕ tơlơi rơnŭk rơnua, yôm kâo nao kiăng kơ tui kâo hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, hrup kâo rơnŭk rơnua. Anŭn lĕ tơlơi. Ngiên kơ. Kâo hmâo lĕ rơnŭk rơnua Ơi Adai tui. Yua Ơi Adai lĕ, Ơi Adai hmâo lĕ ƀu pha yôm, tui, ƀu hmâo rơnŭk rơnua. Ih lăng hŏ. Drah tui ñu tŭ lĕ ih tơ̆ng hŏ. Mơ̆, lui kơ ta gleh tơ̆ng, tơdơi tơ̆ng, nao, nao kơ Yang Yêsu. Ih ƀu tŭ, ih ƀu lĕ, drah ñu tŭ lĕ ih. Kơ ta kơ ƀu tŭ brơi ih, ƀu lĕ brơi ih, tơdơi tơ̆ng. Ih ƀu lĕ brơi anŭn, ih găn mă anŏ tơlơi krao. Tơlơi anai ta bơni Ơi Adai, čiu găn ñu anai. Đầu tư, čiu găn ñu anai, pơhrăm, čiu găn ñu. Lăng lu tơlơi Ơi Adai, kĭt kiăng, kiăng kơ ba rĭm čô ta tơlơi mơ̆n. Kiăng kơ ta hmâo hòa bình soh sang anŏ. Ƀu kiăng kơ lĕ mă tơl thương tơlơi lĕ kĭt kiăng. Anŭn anai. Arăng ta yơh, arăng ngă tơlơi anŭn ta kiăng pơmĕ. Ta dŏ tơlơi đaŏ. Ƀu djai ôh. Kơ hmâo mơ̆ sang lĕ, anŭn hmâo tơlơi ƀu mơak, kơ hmâo. Hă, mơak hmâo. Tơdah anŭn ta lăi tơnap. Hmâo sang anŭn ta hia. Ta ning. Yua lĕ ñu. Yang sat ñu. Kiăng kơ ta ngă hĭ tơlơi ƀu hmâo. Kiăng kơ ta ƀu hmâo. Anŭn ñu ta bơni kơ Ơi Adai. Anŭn ñu ta kiăng kơ. Či yua lĕ mơ̆ tơl Siôn tơdruă tui yơh. Kơ yua lĕ truh kơ plei Yêrusalem tui yơh. Kơ yua lĕ truh kơ ană tơčô čĕ kơ plei Israel. Tơl anai ta bơni kơ ană Israel mơ̆ blah ta ning mơ̆n. Ning. Pơtă pơkil lĕ anai. Mi tơ tơi ai tơ. Dah, mi ƀu yua dah. Ai yua dah. Anŭn ta rĕ, ta ƀu, čang tơdruă ta rĕ anai. Ta hmâo tơlơi anai, ta ti ta ning. Tơl mi ta dŏ tơlơi anai, ta, ya, ti. Tơl ta kơ đai rĕ, rĕ mơ̆ng tơl. Yua ngă kiăng kơ sang anŏ ta tui tŭ kơ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Mơ̆ng Ơi Adai ta tui. Ơi Adai yơh či pŭn tơlơi rơnŭk rơnua. Ơi Adai či pŭn lĕ ñăm. Ta kơnang Ơi Adai, huĭ Ơi Adai. Čŏ huĭ Ơi Adai, čŏ huĭ Ơi Adai. Cá nhân kâo tơm mă tơlơi. Mă lĕ sa. Lĕ gia đình ta tơm. Lĕ rĭm čô ta tơm. Lĕ ta huĭ Ơi Adai mă sang anŏ ta dŏ. Lĕ mă ta dŏ. Sang Ơi Adai ta tơm. Mơ̆ lu, čŏ huĭ Ơi Adai, čŏ huĭ Ơi Adai. Mă mă ta dŏ. Čŏ lăng, čŏ kơleng, čŏ lăng, čŏ kơleng. Yôm pơmă. Mơ̆ng tơdah sang Ơi Adai ta hmâo tơlơi. Mă čŏ. Ta huĭ kơ Ơi Adai čŏ, thâo pô kơ Ơi Adai čŏ. Kâo. Ƀing kơ amai kơ tơlơi hơgŏm, sang Ơi Adai ƀuh kơ mơ̆n, ta huĭ tui anŭn. Kâo ruai kơ amai kơ mơ̆n, kơ tơlơi hơgŏm, sang Ơi Adai ƀuh kơ mơ̆n. Tơdah ta huĭ kơ Ơi Adai. Thâo mă. Ta hmâo tơlơi hơgŏm. Sang Ơi Adai anai, sang Ơi Adai adih. Tơl anai kơ ƀuh sang Ơi Adai adih. Čŏ lĕ kơ sang Ơi Adai čŏ. Anai, lu, anai, ta ƀiă anai. Lu tơlơi yôm, tơlơi yôm mơ̆ kar. Ta hŭt kơ Ơi Adai ta hmâo tơlơi anai. Anŭn ta hŭt tơlơi, tơlơi anŭn či yôm tơlơi anai. Ta yôm sa anŏ, ta khŏm hmâo tơlơi Ơi Adai yôm, yôm khŏm. Mơ̆ng anai ta bơni Ơi Adai, bơni kơ Ơi Adai yôm, mơ̆ ta tơlơi anai. Anŭn ta kiăng kâo tơlơi anŭn, mơ̆ mơ̆n, ta tơlơi truh, bơni kơ Ơi Adai. Tơlơi anai ta ƀiă.